Buenos días a masanil maktxel tol mayal el wayan yet jun q'inib'alilal ti'. Pues chi waq' gracias ayex yujtol siempre ayex ek' b'ay tu'. En cualquier momento chex oktoq heyil juntzan videos ti', y chin tzaloji yujtol ayex k'al ek' b'ay tu'. Inye yet jun q'inib'alilal ti' wochej chin q'anjab' yib'an jun q'anej xhi axka ti': ¿Tzet yetal ayay b'ay ha pixan? Ab'i, ¿tzet yetal ayay b'ay ha pixan? Ay jun ab'ix hoq walteq axka ti' xhi: Ay junel, ay kawan anima max yillej el b'a. Ay jun cham icham winaq cham, y ay junxa naq unin ach'ej naq. A cham icham winaq ti' max yi'teq cham jun bolsa tol ayay q'alem yul. Axa max yaq'on cham icham winaq ti' b'ay naq ach'ej winaq unin ti'. Kax max cha'on ek' naq. Axa yet max cha'on ek' naq winaq unin ti', kax max b'et ya'on aytoq naq b'ay lugaril yet q'alem. Entonces, axa yet max ya'on aytoq naq masanil tzetal ayay yul jun bolsa ti', kax max ya'on aytoq naq yul jun netal yet q'alem tu', kax max k'ub'an kan naq jun bolsa tu'. Axa yet max k'ub'an kan naq jun bolsa tu', max na'on naq tzet yetal chi waytoq yul. Palta a tzet yetal max yaytoq naq yul, max toj naq b'ay jun tienda, kax max b'et manon naq jun topan an xumak, jun yuchan an xumak xb'et man naq, kax max ya'on aytoq naq yul jun bolsa tu'. Watx' xyut mitx'on naq, kax max toj naq b'ay cham icham winaq tu' junelxa, kax max yaq'on meltzoj naq jun misma bolsa tu'. A k'al ok jun bolsa tu' xyaq' meltzoj naq, asan xin tx'oqxa tzetal ayay yul. Axa yet max apni naq b'ay cham icham winaq ti', max yalon naq: Mamin icham winaq, tix ha bolsa ti', tix tzetal xa entregar ayin ti' la. Axa max yilon ok cham, max ok t'anan cham yin naq, kax max q'anlen cham: ¿Tzet yuj xan chaq' meltzoj jun bolsa ti' ayin? ¿Tzet yuj xan? A tzetal xwaq' entregar ayach, q'alem, axa tzetal ayay yul jun bolsa ti' tinani', xumak. Axa max yalon naq winaq unin ti', max yalon naq: A ta la tzet ayay b'ay ha pixan, a tzetal cha iltoq b'ay het animahil. Tzet yetal wochej hech jojtaqnej yet jun b'eq ti' yib'antoq jun nab'alej ti', es de que junjun on chi ja' iltoq b'ay jet animahil tzet yetal ayay b'ay ko pixan, tzet yetal ayay b'ay ko nab'al, tzet yetal chi aq'on gobernar, tzet yetal chi aq'on yajawilal b'ay ko pixan tu'. Ab'i. Entonces, tatol watx' tzetal ayay b'ay ko pixan, yuj tu xin, watx' tzetal ja' iltoq b'ay jet animahil. Tatol a chichonk'ulal, yob'k'ulal ayay b'ay ko pixan, aton jun tu' hoq ja' iltoq. Y ta a kamk'ulal ayay b'ay ko pixan, aton hoq ja' iltoq b'ay jet animahil xin. Entonces, ko na' jab'ej tzet yetal ayay b'ay ko pixan tu'. Tzet yetal ayay b'ay ko pixan tu'. Tzetal chi ja' entregar b'ay jet animahil tu'. A juntzan q'alem tu', ma a xumak tu' chi ja' entregar b'ay jet animahil. Sea mam, sea txutx, sea anab', sea nuej, sea vecino, sea junoq amigo. Ko na' yib'antoq jun ti'. Yuj tu xin, yujwal Dios ayach yujtol chel k'al juntzan videos ti'. Y chach waq' invitar yet cha' compartir, chach waq' invitar yet cha tz'ib'ej ha b'a. Axka tu' ayach b'ab'el chela' junoqxa video hoq jayoq. Yuj tu xin, masank'ulaloq qab' ch'ek' k'u eb'an. A gracias b'ay komam Dios yujtol max ach q'inib'aj yet junxa k'u ti', chi je' b'il ha q'ab'. Tix ton yaxilal tu'. Man echb'anej tol hoq ayk'ay mimeq yaxilal. Tzet yuj, ta k'am ch'uj jelon ok juntzan kok' ix yaxilal komam Dios axka yet chi je' b'il ko q'ab'. Yaxilal jun tu'. Ta k'am chi je' ja'on gracias yuj juntzan tu', mucho menos hoq je' ja'on gracias yuj tzet yetal mimeq. Yuj tu xin, ta ch'uj b'il ha q'ab', ch'uj heon ha kaq'e', ch'uj ha matz'li, ch'uj ha na'on, ayk'aj nab'al. Gracias b'ay komam Dios. Okoqab' Dios etoq, taynej k'al ha b'a. Yaqxa jilej ko b'a yin junoqxa ko video. Gracias. Yujwal Dios ayach.